Iya, Jack. Ayo. Iya. Iya, Jack. Terus. Terus, Jack. Iya, Jack. Iya. Awas, awas, motor, motor. Ba pinggir sadiki. Iya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi, Alo. Selamat pagi, Utu. Apa kabarmu? Kabar bae-bae. Bae-bae. Iya. Kalu dong bilang so bae-bae, berarti jaha-jaha so jauh. Yang dekat-dekat bae samua. Itu le, no. Iyo, to. Torang juga kan tu bersyukur lantaran dorang bilang, "Aduh, pe bae-bae skali ni orang." Jadi panutan. Ah, itu. Iya, to. Makanya. Jangan sampe orang bilang, "Aduh, do, jangan, Ade, jangan sampe tu om ini." Kiapa dia, Ma? Jaha skali dia. Nimbole tasala sadiki. Nimbole tasala sadiki, tapela basar. Iyo, langsung bapeto. Mar kalu dong so bilang, "Aduh, bae-bae." Iya, aduh. Itu le. Senanglah hatiku. Apalagi Desember bagini, ini banya tu yang nimbole ja tasala ko. Iyo, sama dengan Alo bilang tu hari to. Banya tu yang jadi rupa tiang listrik. Nimbole badekat akang, tastorom. Langsung tastorom. Luar biasa bagitu katu. Iyo. Kurang ja lia-lia hari. Nah, itu, kurang-kurang ja lia hari, kong apalagi kalu bulan Desember bagini kan, so musti banya depe was-was. Waspada. Iyo to. Iyo. Deng apa le was laeng itu? Was. Was wis wos. Maksudnya katu, torang so musti waspada deng cuaca dang to. Cuaca. Iyo, torang lia sandiri kan tu di daerah-daerah laeng to. Tu kasana-kasana ja banjir. Aduh. Banjir. Longsor, dapa tako kang. Iyo to, jadi so musti waspada. Waspada, apalagi cuaca nya menentu. Nya menentu. Lengkali. Samari untuk datang kamari lo, itu to, bagimana perjalanan? Masih memang katu angin, ujang. Aha. Oh, dah memang Riki katu pelang-pelang no da bajalang kamari. Oh, bagitu. Mar aman-aman dang, nya ada pohong rubuh ka atau apa? Cuma di apa itu, tu di turung-turung kamari Tombong, ada tu di bok, ada dekat rumah makang, tu ada longsor akang tu hari. Ah, kiapa? Apa kute depe nama itu kampung, apa dorang ja bilang itu? Ada pohong bulu, rubuh di jalang. Jadi setengah jalang dapat ada. Kapan itu dah? Oh, tadi, tadi? Tadi, baru-baru. Oh, iyo. So itu musti hati-hati. Ya, no, dorang cuma inga sama deng ta da bilang tu hari, dong mo bikin nasi jaha tu. Itu le. Mar lupa bawa pulang. Mar tu. Nyanda mungkin lo, itu bulu pagar dapa lia no. Oh. Nah, rupa kan dong bilang kan bagini, ada tu tamang kwa dia suka skali ja makang sayur bulu. Oh, ya, kong? Kong, bagimana? Dia bilang, "Duh, sadap ni." Oh, iyo. Iya, iya. Mantap ini, basantang, bakuning. Apalagi sayur bulu, sayur bulu kong ngana taru di apa itu, tinutuan, atau biking santang, ngana taru kasana cakalang lo. Duh, memang. Depe rasa memang, wow. Kong bagimana? Kong kiapa dang? Ini sayur bulu ini depe muda ini, sadap skali. Uduh, duh, sedangkan depe muda pe sadap no, apalagi depe tua berarti. Iyo to? Iyo. Ngana makang satu pagar. Aduh. Mar katu di luar baku sedu musti hati-hati. Iyo, sekarang. Apalagi so di perjalanan, perjalanan jauh, sedang perjalanan cuma dekat-dekat, kadang-kadang juga torang so hati-hati. Iyo. Mar ada tu orang yang hati-hati. Yang nyanda hati-hati. Itu no. Eh, mar tunggu dulu. Iya, betul. So mo talalu panjang. Iya, so mo bacirita lagi. Selamat pagi samua. Ya. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar. Yang ada badengar di rumah. Iya. Rumah kacili, rumah basar, rumah da tangga, rumah nya da tangga. Rumah saki. Rumah saki. Rumah kopi, rumah makan, di rumah-rumah tahanan. Rumah-rumah kantin. Iya, selamat pagi samua. Harapan katu ada bae-bae. Iyo, di kantor-kantor. Di kantor-kantor. Di mana nih? Di pasar-pasar. Di pelabuhan-pelabuhan. Di terminal. Bandara-bandara. Bandara-bandara, terminal-terminal, di oto, di motor. Hati-hati, jangan so tasadap-sadap badengar baober, kong so nya perhatikan tu di muka. So nya konsentrasi. Ada batatawa-tatawa, ternyata kote, oh, di muka so ada, so ada yang tasonto. Waktu tu rupa tadi, oh, tu datang kamari tu, da pe apa kamari, utu pe maitua pe om bilang, "Eh, hati-hati di jalang tu." Oh, iyo, ada maitua tu situ. Mar kalau ada lia yang indah-indah, klakson ke sana. Aduh, kong maitua haga jaha. Maitua langsung haga jaha, utu bilang. Langsung jadi tiang listrik itu. Iyo, utu bilang, "Bukang main kong." Aduh, kasiang. Jang jadi masalah itu. Jang jadi masalah itu, pa utu hati-hati di jalang. Nah, itu. Iyo leh. Tu sama deng tu utu pe tamang tu tanta. Tu apa itu? Iyo, tu hari tu, so pernah cerita ini. Kong sudah dia pigi, so mo pigi. So mo pigi dang, eh, iyo. Oh, iyo, hati-hati di jalang. Maitua iko cubit pa utu. Aduh. Utu, dia maitua bilang begini, "Ngana kita kalau mau pi pasar, ngana nyanda pernah bilang hati-hati di jalang." Serta dia mau pulang, ngana langsung bilang hati-hati di jalang. Bae maitua nya sampe di rumah, babilang, "Biar mau bikin apa, hati-hati." Sama deng tu di TikTok dang. "Makasih, makasih," begitu dang. Biasa begitu kehidupan, kan? Kadang-kadang no. Torang pe pemikiran dang. Nah. Torang pe pemikiran bae, jurusan ka bae. Iya. Mar sama deng tu hari, utu pa rinte-rinte, utu da di jalang ini, maso-maso kamari di Bumi Nyiur. Utu lia kasiang ka sana, ada tu anak dua. Ai, ada anak dua pake seragam sekolah. So barinte-rinte bauja, utu mo brenti, mo tanya, mo suka mo tolong dang pa dorang. Torang pe kemauan dang, for mo tolong. Cuma komang? Iyo. Cuma kasiang pe brenti ka sana, kong dorang pe orang tua kira, oh, apa, mo mo pancuri anak. Iyo to. Padahal torang ini mo tolong. Betul. Kita leleng kali begitu tu. Kalau ja bawa motor, kita ja baku dapa deng orang yang boleh mo ini, anak-anak dang. Anak-anak yang torang mo lia, bukan lei tu orang tua. Leng kali biar torang, biar kita kenal, kita tako mo muat. Iyo. Jang dong pikir, eh, kong dong batariakan papancuri anak, atau pencuri. Nya gomu. Sudah jo kita mah tu motor. Iyo. Kagele kombaling kalau dia so remaja atau so ada pali ada gros-gros tu anak atau so SMP atau SMA, torang pe brenti mo tolong, dorang pikir aduh modus lagi. So mo disangka pelecehan lagi. Pelecehan lagi. Padahal kadang-kadang, mar juga torang juga musti awasi. Ya, itu tetap musti awasi. Betul katu itu, no? Iyo. Ada juga torang kadang-kadang torang pe hati mo suka mo tolong, mar kadang-kadang juga ya ada juga yang itu orang pe tanggapan laeng. Sama deng tu hari tu di da viral. Ada kote ini kote memang sama deng bapancuri sto, ada pura-pura batanya alamat. Nah. Kong, aduh, padahal oh, iyo, iyo, ada viral di mana dos itu, kang? Pura-pura iyo tanya-tanya alamat, kote nintau so lur sana lur sini tu apa yang boleh dia mo ambe. Jadi katu so musti, samua so musti serba hati. Iyo. Eh, mo lanjut leh. Iya, mau salam. Iyo, iyo, betul. Salam leh katu torang pe pemerintah. Iya, yang dari atas dulu. Yang dari pusat, Bapak Presiden, Wakil Presiden, Torang pe kabinet merah putih, para menteri, pejabat tinggi negara, anggota-anggota dewan, iya, DPD, DPR, DPR, MPR. Iya, betul. Baru torang pe bilang wakil-wakil rakyat. Rakyat. Iya. Betul sekali. Torang rakyat, dorang torang pe wakil. Ya, betul. Jadi setidak-tidaknya ngoni ja babadengar leh pa torang sadiki. Oh, iyo, pasti dorang da babadengar ini. Torang rakyat ngoni pe bos, torang ngoni karena kan ini ada banyak masukan-masukan dari masyarakat. Oh, iyo. Laporan-laporan dang. Keluhan. Selain torang pe topik mo bahas nanti ini pagi to. Turung katu sampe torang pe daerah. Ya, betul. Gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, baru torang turung ke kecamatan, kang. Kecamatan, bapak deng ibu camat, bapak deng ibu lurah, betul, sampe kuntua. Kalau di kampung-kampung kong masih kuntua, dia bilang kuntua. Baru torang kuntua deng lurah kote beda. Baru utu tau leh. Kalau lurah kote itu ditunjuk oleh pemerintah. Oh ya. Kalau kuntua dipilih oleh masyarakat. Masyarakat. Bagitu dang. Baru turung ka lingkungan, torang pe bapak ibu pala. Pala, kapala-kapala lingkungan, iya, kapala-kapala RT RW. Jaga. Selamat pagi. Sampai pokoknya di Mawete. Samua jo. Eh, katu deng torang pe apa kote lansia, lansia, oma, opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, sampe deng ade, deng tu ade-ade. Jang lupa akang pa dorang, jang dorang kumbaling so mo ba WA. Tu, halo, ngoni rupa lupa pa torang no. Buka main. Kita saban mo menyapa bagini, dang kita ja dapa inga tu cerita lalu. Apa itu? Tu bilang tu oma saki gigi bole mo bae no lantaran Baober. To? Ada de pe oba. Sekarang ta dengar Baober langsung bae de pe saki gigi. Nah, itu. Oma nintau kalau saki gigi dia cuma oba deng gigi. Oba deng hati. Aduh, sama deng kalamaring. Apa lo? Apa ada tu anak-anak kasiang dari Unsrat dang kalamaring ada datang. Oh, iya, ada datang kamari, iyo, ada datang ba praktek, mo izin praktek dang biar cuma nya lama. Tamang les tu ada. Oh, iyo. Oh, iyo, Pak Rainer. Iyo, ada datang baru. Ih, ta so nya da pa kanal. Ta kira Sinterklas. So itu. Iyo, tapi buka main ni. Kalau Sinterklas memang bagi-bagi hadiah itu. Donat, anak-anak ja bilang. So bagitu dang. Iyo, iyo. Barewo bagitu. So prof ini kata. Oh, iyo, itu no. Kong sudah, dorang katu ada maso dang ka ruangan-ruangan dang to. Ada bacarita, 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 kong tasinggung Baober. Iya. Ta lia tu satu tu so balumpa. Iya. Aduh, iyo, iyo, itu, itu, aduh, gaga skali, lucu skali, lawa skali. Iya. Tu de pe tamang-tamang tu stahaga. Oh, apa itu? Aduh, ngoni kwa nintau. Aduh, lawa skali. Itu Tanta Tin, Om Utu, aduh, lawa skali dorang. Aduh, ta suka skali. Dia ulang-ulang. Dia ulang-ulang. Iyo. Oh, luar biasa. Perkenalan sana deng dia. Ambe sana de pe nomor rekening. Kage ta salah lagi. Jadi itu no. Memang kata orang bilang ya, torang di Baober itu cuma, no, so itu orang bilang, torang kata pelak, torang cuma menyampaikan informasi. Apa adanya tong bilang to. Jadi ja kase masukan pa masyarakat, ja masukan pa pemerintah, ja kritik pa masyarakat, ja kritik pa pemerintah. Iyo to. Iyo. Pokoknya kritik membangun lah. Membangun. Karena pe bilang tadi torang pe Pak Rein itu sama dengan Sinterklas. Kayak, waduh, bacerita deng Sinterklas banyak kasiang tu orang-orang tua sekarang ja mengeluh tentang ini Sinterklas. Aduh, mar tunggu. Ini so tanggal 10. Tanggal 10 masih ada. Kita so tanggal 10 ini, he. Ini kaluar-kaluar rumah trus. Iya, iya. Di Manado, ini di Manado. Entah mungkin karena nyanda taslak atau bagaimana. Iya. Nya pernah kita baku dapa deng dorang. So kurang. Oh, so kurang. Iyo. Dikurangi atau? Ah, kurang tahu le aktivitas kembali. Atau memang kwa tu Utu pe mei tu bilang kurang lantaran ya, orang pe ekonomi juga katu kasiang so kurang. Karena kira lo mo apa itu, karena musti bayar pendaftaran. Oh, iyo, mesti. Mesti mo beli hadiah. Tu, kita terharu deng manangis kita tu, da lia tu. Mar ngana pe air mata dua-dua mata, kiri kanan da ciri. Memang dua-dua, memang manangis butul kita da lia. Kira kwa cuma sablah kanan atau sablah kiri. Itu manangis laeng itu. Mar, kita ada manangis dulu, ada tu, ada bapele. Nyanda, nya kase tunjung dang. Itu ada viral dang kasiang. Apa itu? Aduh, tu nya lia. Aduh, itu di Tomohon tu kalau nya salah tu. Apa itu lo? Coba ngana cerita kamari. Itu so se mendaftar tu anak kasiang tu. Memang sedih no mo carita ini. So se mendaftar kasiang tu anak serta tu Sinterklas datang. Datang. Tu anak kasiang so di peti. Aduh, kasiang. So meninggal. Aduh, badiri ta pe bulu-bulu nyawa tu. Kiapa dia, dia meninggal memang saki? Karena saki. Oh, kasiang. Saki kasiang. Jadi berarti dia ada mendaftar jauh-jauh hari sebelum tu, apa kang? Dorang pe datang kasiang. Aduh, bukan apa ya. Nintau mo bilang bagaimana ya. Iya, iya. Dalam suasana duka, kasiang kong dong berkunyi. Kita lia kasiang de pe mama ada polo no tu ade. Oh, tu ade. Masih riki dang polo, walaupun katu so merupakan so jenazah. Iya, tetap dia polo, dia, aduh, oh Tuhai. Ini apa ni berita ini dang kang, aduh. Ih, memang, ta pe bulu-bulu nyawa tu ada lia. Memang katu, ya, sekarang dang rupa sama dengan orang-orang tua sekarang. Ini Sinterklas katu sebenarnya untuk bikin kwa ada, kadang-kadang kan untuk anak-anak dorang kurang ja bikin-bikin tako. So dapa, so di luar le kwa ini le kwa, anu, kang. Bayangkan tu anak atau tanta bilang, "Aduh, aduh, sudah jo kalau bagini." Masa anak-anak samua jadi trauma tu anak. Habis kata dia bilang, "Kage le kombaling, ngoni pe pigi tu anak saki." Oh, iyo. Iyo. Kan dorang trauma ketakutan, biar bagimana takan pa dong pe heart. Iyo, iyo. Tu anak lengkali dang so baplok, dong pe mental dang so manangis pa orang depe mama. Tu, aduh, aduh. Dia, dorang bilang, "Napa dia? Tangka dia, tangka dia." Mana dia? Iya, mana dia pe mama? Itu. Nah, mana dia? Ta mo cubit depe mama. Itu no. Kadang-kadang kata so di luar konteks le kok dorang pe ba pake-pake kang. Belum le tu dong pe konvoi-konvoi bukang sadiki tu. Iyo. Memang kata kalau Santa Claus itu kan dorang bilang itu kan apa, seorang bapak yang baik, iyo, kata menyampaikan kabar yang baik. Iyo. Bukang katu ya sekarang untuk lia so suartepit, so ada topeng-topeng yang macam-macam. So nya, iyo, pokoknya so bikin tako no. So bikin tako pa anak-anak. Iyo to. Aduh, memang, mar itu memang katu sekarang juga ya, so variasi. Sama dengan juga, iyo, kalamaring. Oh, tadi juga untuk datang kamari. Kiapa? Aduh, kiapa ini di Winangun ini macet lagi. Macet. Itu dorang da gale dang tu da balewat di jalang itu di muka. Oh, tu dong mo bikin jalang. Satu dealer, iyo, dari dealer kendaraan. Dorang cuma ada tambung bagitu, cuma ada asal tambung, jadi so balobang. Oh, dong mo biking, dong da gale dang lo, kong da pake bois pe basar skali, da bois aer situ. Oh, dong mo biking depe pipa situ kage kang. Iyo, dong so pasang tu pipa, cuma dorang cuma tambung asal-asal. Oh, aduh, ini so oras-oras ujang bagini. Mo jadi baomba tu jalang. Iyo, coba kok depe, sapa yang punya proyek itu, baku mangarti sadiki deng kasiang deng torang ja balewat apa, lewat akang tu jalang itu. Lantaran kalo pagi-pagi bagini, dia bilang, "Ih, kiapa pagi-pagi biasa, di situ sore ja ba macet." Sama deng tu di Teling tu, toh? Iya. Itu kan, tu ada beking jalang dang. Kita lia depe, apa kote, depe pasir. Itu di SMA 7 situ. Iyo, depe sepanjang jalan kenangan itu. Depe pasir-pasir, depe tanah ta lia. Kal tu lalu memang katu ja tafiaro. Iya, mar ini ta lia so taator. Dorang so ator. Lantaran biar bagimana lo, kalo 1 kubik atau 2 kubik serta aer bawa tu setengah kubik, rugi dorang. Nah, itu no. Betul, sudah jo itu tu. Kalo dia da taambor kasiang kong misalnya orang yang nintau kong baru mo lewat situ, kong da laju-laju, kong dia rem kage. Oh, pigi. Pigi. Talucur-lucur dia. Noh, apa dang? Sama dia makang kukis, kukis cucur. Mar di situ untuk lia dorang so ja pasang-pasang tu, apa itu tu di pinggir-pinggir. Depe palang-palang itu, kang. Palang-palang. So bagus. Dong so ja, iyo, dong so biking rapi dang. Pengguna jalang itu lo musti katu terima kasih. Kalo memang bagus, torang bilang bagus. Iyo, betul. Mar ke sana, kasi lebe capat kok depe proyek. So dekat Natal bagini lo. Iyo to. Betul, deng kita lia amper samua tampa kita lia rupa ada peremajaan-peremajaan itu, pohon-pohon ini ta lia. Perbaikan, iya, ada potong-potong. Potong, apa kan ini ujang-ujang kan so deng badai angin. So itu. Deng ta lia, untuk lewat kemari tu mo nae dari Boulevard, kong mo ba kanan, pom bensin, pom bensin kong mo maso di sekolah Katolik, dorang sudah gale-gale. Oh, so gale lagi? Iyo, dorang so, di situ lo, memang tampa lei banjir situ kalo ujang. Oh, iyo. Iyo, depe aer langsung depe jalang. Iyo. Depe aer sama depe jalang jadi sama deng kuala ko di situ. Oh, ta kira dong mo pasang tehel. Oh, belum. Oh, belum. Sapa tau le, dong musti bikin bagus itu supaya lantaran depe aer, aduh, sedang cuma ujang rinte-rinte nae tu aer. Oh, jadi rawan banjir dang situ. Rawan banjir. Mar ta lia dong so mulai ja gale. Memang katu torang ja balewat situ, memang ja menghambat, ja apa, mar batunggu jo ko sadiki, basabar jo. Oh, iya. Lantaran itu kan so sementara beking. Itu di daerah mana itu? Itu mo kaluar apa dang, mo kaluar Sam Ratulangi. Sam Ratulangi dari Boulevard, dari pom bensin, ko mo kaluar tu, di Pondol situ. Ah, mo nae ka, kong mo terus ka Toar bagitu dang. Ada di situ le ta lia ada tu ja kasiang tu, orang-orang ja bajual dang kasiang. Iyo, ja bajual-jual kaca, iyo. Untuk lia, ja bajual-jual so macam-macam. Iyo, kasiang. Disabilitas ko dorang. Itu masih ada kira-kira, mar tu lalu ada sih. Tu ada, ta lia, ada, masih ada satu dua sto kang. Ada tanta-tanta, ada om-om. Ada juga di jalang-jalang yang memang tu dari Boulevard tu mo kaluar, kaluar Samrat, nah. Ada tu di jalang-jalang bagitu. Oh, iyo, ada le, kang. Itu sebenarnya rawan itu. Rawan tuh. Kira kalo misalnya no dalam keadaan mau laju-laju kong nyak dapa lia pa dorang, ada ba bajual apalagi tuh. Ba ujang-ujang kasiang bagitu. Iyo. Kong dorang cuma da pake payung. Itu maksudnya dorang kok ja bajual bagitu, karena nyanda ada tampa for mo bajual atau bagimana, kang? Lantaran sekarang kan rupa dong bilang, "Oh, tanggal 10 bagini kan Hari Hak Asasi Manusia." Oh, iyo. Sebenarnya kalo mau pikir dang, namanya hak asasi manusia, samua kan dorang di penyandang disabilitas atau penyandang, sama so musti hargai. Hargai. Apalagi kalau ada penerimaan, perhatikan dang pa dorang. Penerimaan, penerimaan pegawai. Iyo. Perhatikan, jangan torang kasihani pa dorang, perhatikan akang. Betul, karena kita lia juga katu, biar bagimana yang untuk penyandang disabilitas dang, dorang juga punya kemampuan. Iyo toh. Dorang juga ada skill, cuma lengkali, apa ya, nyanda diperhatikan. Betul, sama deng Alo bilang, tu dorang punya skill, dorang punya kemampuan. Ada tu Alo pe tamang dang. Oh, dia tu pemain keyboard pe jago sekalianan itu. Odoh, itu dong, dia kok dong ja pangge opa. Opa. Masih muda mar dong pangge opa. Doko mar dia kok tukang baku sedu skali. Oh iyo, apa dang? Masih muda kok, aduh, dia sudah pangge opa. Ngana tau tu, dia ja bawa sepeda. Ja bawa motor. Iyo. Dia kata bekas atlet le kata. Oh, memang atlet, pelari. Pelari. Frankie koa dia. Frankie Bawoel. Frankie Bawoel dia. Iyo, dia kata atlet Sulawesi Utara ja utus-utus ke luar daerah. Iyo, tu ke sana ja iko apa kote tu dorang pe pertandingan itu. Iyo. Yang punya khusus disabilitas. Iya, betul, betul. Dia, Utu da bacerita, Utu bilang, "Kong bagimana ngoni pelatihan?" Dorang kata ja pake tu rupa bel bagitu, dia pake tali kata kang, Lo. Ih, nintau lagi kita. Iyo, dia cerita apa. Oh, iyo. Utu bilang, kasiang. Mar, aduh, Mar dia katu ada potensi dia. Potensi, keyboard, pemain keyboard. Manyanyi. Manyanyi, gitar, samua alat musik so dia apa? Kong tau bauru. Odo, so itu. Dorang pe kelebihan Utu lia tu disabilitas. Khususnya tunanetra itu, dorang pe kelebihan dang. Ya, dipijat, bauru. Betul, betul. Ini apalagi selain bacarita dang, diperhatikan, rupa Utu da bilang kote, ini memang hari apa? Hari hak asasi manusia. Ini tema-tema untuk tahun ini dari PBB. Ini depe tema, ah, mana dia? Hak asasi manusia, kebutuhan esensial kita sehari-hari. Kebutuhan esensial kita sehari-hari. Iyo, betul. Oh, itu tema dari PBB. Tema umum, kang? Betul, depe bahasa Dolong, human rights, our everyday essentials. Oh, bahasa LA. Amper talipa ta pe lidah. Bahasa LA. Itu depe bahasa Dolong. Jangan tanya, Lo, pa Utu tu depe arti. Mar yang pasti katu torang juga kalau bicara tentang hak asasi manusia, torang kaitkan dengan ini disabilitas. Kalau menurut Utu, apalagi kalau ada penerimaan-penerimaan pegawai. Oh, pegawai. Perhatikan akang kasana pa dorang. Kalau dulu di Kota Manado, ada tu Utu pe tamang tu, dia penyanyi. Ada terima katu dia, dia disabilitas, penyandang tunanetra. Baru fasilitas-fasilitas khusus untuk disabilitas apa so tersedia jo di Sulawesi Utara? Khusus to, khusus, tu hari Utu pernah ada pigi di tampa disabilitas di Pal Ampa. Kong memang katu waktu memang so berapa tahun lalu. Di sana ada memang depe apa, depe tampa, depe tampa. Ada tu kantor sosial koa dong bilang itu. Di tampa dinas sosial da begini to. Kong da bacerita deng dorang. Itu sekolah koa di situ. Kong ja lia dorang bermain catur. Eh, odo jago, Lo. Main catur. Main catur. Kong mungkin sudah. Itu papang catur ja pake suara stou. Dia ja raba-raba. Oh, ja raba, eh. Mar ada Utu lia rupa kuda, ada depe kuda. Kong dia bilang, "Skak." Kong dia bilang, "Ah, ngana so badusta, ngana so sorong ini." Dia tahu. Dia tahu dia pe lawan da sorong. Dorang katu ada depe indra kelebihan. Kong atau mungkin dia dorang ada dorang pe apa itu? Pe ja taru ja supaya dorang dapa tahu dang depe apa. Oh, bagitu. Utu le nintau dia. Cuma dia bilang, ya, bukan main, waktu dulu so lama. Tu bilang, "Kong tu alat-alat ini dang ada," dong bilang ada ja dapa dari mana itu? Dapa kata dari negara Jepang. Oh, mar dari itu negara. Cuma ada depe instruktur waktu itu. Oh, iyo. Mar so waktu Utu masih aktif di sebagai pegawai. Setelah Utu so pensiun memang katu so sadiki itu lama. Odo, so lama itu, berarti sekarang so lebih canggih berarti. Ih, so lebih apa yang canggih orang mungkin. Dapat toh? Atau mungkin so rusak. Oh, kasihan. Utu so nyanda pernah le pigi lia dang. Ya, semoga itu rupa Alo pe pemikiran. Iya, itu bukan Utu pe pemikiran. Kalau Alo pe pemikiran, semoga itu lebih canggih depe alat. Iyo, kalau Utu le. Utu sama pemikiran, no. Kage le ko maling so rusak. Nah, itu le. Iya, karena tuh. Kan sekarang kan setiap tahun itu ada perubahan, ada perubahan. So lebih canggih toh. Iyo, jadi dorang di sana kata, Utu tanya dang, ada instruktur dari Jepang. Kong ada depe penerjemah dang. Jadi tu dia dorang dia so alat ini, depe, iyo. Khusus pijat begini, begini, begini. Sedangkan dorang pe HP ja tadengar, ih, ja bacerita. Jam ini pukul. Oh, ya, bagitu. Dorang tahu. Oh, kong kalau misalnya rupa doi bagitu, bagimana jo kang dorang mo ini kang? Dorang tahu. Dong mo dapa dorang tahu kang? Dapa, ada di dapa rabas. Oh, ja dapa. Oh, iyo. Bagitu. Sama deng torang pe tamang deng Pak John. Tu tukang bapi bauru itu. Oh, iyo, iyo, iyo. Pak John. Yang apa di itu? Malalayang itu kang? Iyo, ada yang tu Pak John yang di apa itu dang? Kawangkoan. Kawangkoan. Aduh, Pak jago. John Simbar. Ah, Pak John Simbar. Jago le dia kan. Oh, iyo, penyandang jago. Disabilitas le kasiang. Jadi dorang katu perlu, kalau torang ja bacerita deng dorang, dorang perlu diperhatikan. Oh, iyo katu, betul. Betul, betul. Apalagi torang pe topik ini pagi kan disabilitas belum ngoni perhatikan. Perhatikan. Iya. Jadi perhatikan itu. Mar, berarti ini kan dari dulu. Dari dulu kayaknya rupanya ndak pernah perhatikan-perhatikan kah atau bagaimana? Dorang pe maksud perhatikan di bidang pendidikan, yaitu bidang dorang dalam pekerjaan. Di berbagai bidang lah. Berbagai bidang. Jangan kasiang dorang cuma dilihat hanya sebelah mata. Betul, betul. Biar bagaimana katu, dorang juga ada talenta toh. Talenta. Dorang pe kelebihan, dorang pe kelebihan yang ada pa torang. Toh? Mungkin saja memang rupa kita toh, ta lia sama deng ni Opa Frankie. Iya. Oh, Pak Frankie. Ta lia, Aduh, dia do eh jago manyanyi, jago bermain gitar, jago bermain keyboard. Mar kita nintau apa-apa. So itu sama deng kita, lo. Manyanyi nintau. Kita tuh di acara, dorang bilang, "Lo, coba ngana manyanyi dulu." Utu bilang, "Lebe bagus ngoni pangge bapacol pa Utu daripada ngoni pangge manyanyi." No, sama deng Lantaran tu pemain keyboard lari kiri, Utu pe suara lari kanan. Nya ja taiko dang. Nya ja taiko. Sama deng Opa bilang pa kita, "Ngana do kang. Iya, ba ngana pe suara te pe bagus, mar ternyata ngana se lemang goro fals." Iyo do eh. Iyo, dorang kasiang penyandang disabilitas, dorang memang punya ada talenta-talenta masing-masing. Iyo, itu no yang kita heran. Dorang itu memang begitu. Rupa Utu dang secara pribadi, cuma mau usul pa pemerintah. Kalau ada umpamanya dorang ja bilang kalau ada penerimaan pegawai, ada kuota for dorang. Oh iyo, kita tuh dengar-dengar, sediakan. Kita dengar-dengar tuh lalu ada tuh. Ada, mar ini so nyanda. Oh, so nyanda. Aduh, bagaimana le ini kan? Lantaran Tuh hari kok Utu da bacerita deng dorang, dong bilang kasiang, torang sedang sekolah so setengah mati dong ma apa, apalagi mau lulus di pekerjaan. Aduh, itu no. Apa rupa maksudnya? Paling kan ada oknum-oknum yang pandang enteng. Ah, ngoni kwa bagitu, apa torang mau ini, bagitu dang kang. Iya. Padahal dorang mungkin ada lebih kelebihan, ada lebih ahli. Iyo, betul. Ah, nya mungkin ngana boleh mau dapat backing, ngana begitu. Dorang kan sekarang umpamanya ada lulus kemari sarjana, ada sampai S2. Nah, itu no. Aduh, jadi bagaimana orang ya? Yang boleh kata ja cuma perhatikan sebelah mata dorang ja bilang dang, dalam tanda kutip itu dang. Itu jadi torang mesti perhatikan samua Nah, itu no. Dalam hal pekerjaan supaya dorang dimudahkan. Kadang-kadang torang juga kasiang, torang mau lia-lia dorang di pinggir jalan, bajual. Iyo, jual. Ja bajual kasih. Belum, bukan cuma itu, deng tu dorang ja maso-maso di rumah-rumah makan, kasihan. Kadang-kadang juga memang merasa terganggu sementara makan enak-enak, dorang semua tawarkan tisu, tawarkan kacang. Mar so begitu daripada dorang meminta-minta. Ah, itu le. Toh? So itu no dalam hal ini pemerintah mesti Mesti tunjang berarti, kan. Perhatikan akang pa dorang. Dari berbagai fasilitas no katu kang. Dan umpamanya dorang tukang pijit, ada fasilitas for dorang. Iyo, iyo, betul, betul. Sama deng dapat ingat tuh, tuh hari ada tuh di Amerika apa itu pencari bakat. Tuh orang Indonesia tuh Putri dan tuh apa itu tuh tunanetra. Kong dia ada dapat gold. Dia pe suara pe gagas kalianan. Oh iyo, betul, betul, yang dia ada iko di idol-idol ini kang. Amerika itu. Aduh. Duh, memang dia pe Memang katu suara dorang pe poten apa dorang pe kelebihan dang, dorang pe talenta, potensi, kang. Itu katu satu kebanggaan buat Indonesia. Iya, betul, betul. Pe banyak orang-orang Indonesia ja pigi mo iko di sana, ya. Cuma dia sampe di babak penyisihan, ya babak penyisihannya dapat. Nah, itu no. Sama deng ini tu tong pe tamang ini dang tu, Frank, kita ja lia. Deng de pe tamang-tamang tu yang di sana, di Pal Ampat ja lia. Ampat. Ta bilang, "Ih, dorang bajalang so nya ja pake tongkat, no." Iyo, lo. Ta bilang, "Dong so hafal sto de pe langkah ini. Kalau rupa dari sini muka rumah, dong so hafal sto ada berapa langkah." Iyo, betul. Ta bilang, "Ah, boleh, Bang." Kita sendiri, sedangkan kita sendiri lengkali ja bajalang, ja tasiguju. Betul. Ta bilang, "Aduh, Utu kan dulu, bukan main katu dorang. Waktu nyong-nyong, ada pernah bergaul kemari di Kepala Ampat. Oh, bagitu. Iya, jadi kalau ja lia-lia pa dorang, Utu ja lia, dong tahu no tu mana ada got. Utu kira dorang, Utu kira dorang bukan tunanetra. Ode, Utu kira Serta badekat kamari, tunanetra, aku tu. Dorang tahu di mana tu dong mo pi babalanja akang tu warung. Bukan main dorang, kang. Itu le. Mo ja bajalang, dorang tahu ada oto kamari, ada motor kamari, dorang belum mo baleo, banyebrang. Mar itu no Itu le kote katu. talenta, dorang pe, ada indra keenam. Ah, itu, ada de pe kelebihan di indra dang, kang. Jadi itu torang pe topik ni ini pagi. Tentang disabilitas. Disabilitas belum ngoni perhatikan. Nanti ada juga di, apa kote, di Sulut Bicara. Sulut Bicara sabantar. Ah, sabantar jam 9. Ini de pe topik komang, kalau jam 9, apa le de pe topik ni, nya? Sudah. Iyo. Tabuka. Disabilitas di Sulut masih termarginal. Termarginal. Ah, bagitu. Disabilitas di Sulut. Jadi, ngoni mo kase informasi soal torang pe topik ini pagi, soal disabilitas ini belum ngoni perhatikan, kang. SMS, WA, deng di YouTube, kang? YouTube. Facebook le, kang? Jadi, torang pe topik di apa ini, di Baober, disabilitas belum ngoni Belum ngoni perhatikan. Ah, jadi kalau ada, silakan. informasi lain, boleh, no? Boleh. Silakan. Apalagi oras-oras ujang, toh? Oras-oras ujang, atau sekarang oras-oras rame di pasar, rame di tampa penjualan-penjualan. Betul. Baru kan ini, tu oras-oras tu bantuan-bantuan dan Oh, iyo, penerima-penerima bantuan. Penerima apa itu dorang bilang tu, bantuan BLT. Iyo, pokoknya tu apa, bantuan-bantuan lang. PKH, banyak tu bantuan-bantuan. Oh, bagaimana? Ba info kamari pa torang, ne? info kamari di 0821 9583 5080. Itu SMS deng WA. Ya, betul. Jangan lupa juga di YouTube ada, YouTube RRI Manado. Mar jang batelefon. Yang batelefon, kuma. Kalau batelefon itu semua tahapus tu dorang kasihan ada ba WA. Itu. Ba YouTube juga boleh, ba WA boleh, ba SMS boleh. Atau di Facebook juga ada. Oke, dang. Begitu, neh. Yuk. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk! Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Papi, Dewi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita juga dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih, ada sumber energi baru PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Oke, torang so bale ulang. Yo. Jadi torang pe topik ini pagi, disabilitas belum ngoni perhatikan. Betul. Mar torang so bawa cerita, kita penasaran. Apa itu? Kiapa ada ka mana ini tanta di sini, dang? Dadora. Kiapa? Dia ada kurang sehat, kata. Oh, ada saki, kurang sehat, dang. saki, kurang sehat. Kurang nyaman, sto. Aduh, so talalu lincah kwa dia ini. lincah kwa dia. Kadang-kadang, ya, bagitu katu dia. Talalu banyak nae sepeda kwa dia. Seorang ibu rumah tangga untuk lia, dia bagara ka sana, bagara ka mari. Aduh, memang. Apalagi kasiang so dekat-dekat Natal bagini. Oh, iyo. Babeking kukis kering to. Saki kepala. les to kwa dia. Oh, cuma inga itu. Cuma inga ada beking kukis kering angus, ada makang kukis angus, kong Serta mau kasih pa anak atau cucu, botu. No. Iyo to. Cuma mau kasih tu angus. Ah, angus. serta kembali anak atau cucu maraju, ada orang bilang, lagi, "Sulap." Sulap lagi. Semoga aja kau tuh lekas bae. Iya, ya. semoga cepat Jang lupa minum ka sana tu obat. Baik, cepat sembuh. Jang kemaling ada dokter bilang 3 kali 1, cuma 2 kali 1. Nah, itu, no. Bagitu. Oke, oke. Iya, ini torang so mo baca dulu. Baca. Ini ada dari Maria. Maria. Selamat pagi, Baober. Pagi, Maria. Salam sehat, salam sejahtera for torang samua. Yo. Mau bilang pa Om Alo deng Om Utu, tetap jaga kesehatan, ne. Oh, iyo, pasti. Deng jangan lupa bersyukur dalam keadaan apapun. Makasih. Amin. Salam dari torang samua. Iyo, terima kasih, Maria. Ini selamat pagi, aduh, panjang tu. Selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Pagi. Bacarita Sinterklas. Iya. Mohon bilang akang pa pemerintah, kasih akang himbauan dan peraturan kwa untuk Sinterklas. Iya. Setiap tahun berjalan, terutama itu depe Zwarte Piet. Kalau anak so lari tako kong maso dalam rumah, sudah jo mo dusu, jang le dusu sampe dalam rumah. Bagitu juga dengan orang tua yang ba kase daftar tu anak. Kalau lia Zwarte Piet so maso dalam rumah, beking tako anak, itu harus iko dari belakang, jang cuma kase biar. Kase biar. Karena terjadi yang viral beberapa hari lalu, anak bungsu, ini anak, oh, ini menarik ini. Si anak bungsu deng piso dari dalam rumah. Aduh, kasih, kong? Itu Zwarte Piet dia dusu. Dia balas dusu. Dia dusu. Dusu berarti. Dia bale dusu dah. Ah, kalau seandainya si anak dapat tusuk itu Zwarte Piet, kong sapa yang mau disalahkan? Iya. Sedangkan ini Zwarte Piet so di luar batas. Hingga banyak komen yang bilang si anak calon peks-peks. Padahal dia cuma ambil tindakan refleks untuk menjaga diri, melindungi diri karena merasa terancam pa depe dalam rumah sandiri. Bagitu jo Om Utu, Om Alo. Iyo, Aduh. betul. Memang banyak juga orang-orang yang so kase masukan-masukan. Iyo. So talebe, kang. Tentang ini Sinterklas deng Zwarte Piet. Ini ada dari Setianto. Oh, iyo. Pagi, Setianto. Assalamualaikum samua. Waalaikumsalam. Om Alo deng Om Utu. Mo bilang kwa, memang katu segala fasilitas di dunia statusnya hanyalah hak pake, bukan hak milik, Om Alo deng Om Utu. Oh. Jadi, torang merasalah dititip, bukan memiliki. Bahkan raga deng nyawa pun hanyalah titipan. Oh, iya, betul. Waalaikumsalam. Dari Setianto. Oke, terima kasih, Setianto. Selamat pagi, Baober, dari Melvana di Bitung ini. Pagi. Sehat-sehat nih, Utu deng Alo. Bagitu, apa ini? Pintar speak English, memang kwa sapa le mo lawang. Gula mar pait, baku sedu kata. Supaya jang talalu tegang, Baober. Mantap, terima kasih nih, guys. Mantap. Oke, iya. Ibu Melvana. Yo, dari Ulia Mulyana. Oh, iya. Selamat pagi, assalamualaikum, Om Alo deng Om Utu. Waalaikumsalam, Ulia. Jangan lupa untuk selalu memohon kepada Allah agar diberikan kekuatan dan petunjuk dalam menjalani kehidupan. Iya, amin. Selamat Hari Hak Asasi Manusia Sedunia. Ya, betul, betul. Oke. Terima kasih. Dari Yulia. Iya, makasih Yulia. Ini selamat pagi, Baober. Bacarita ekstabilitas. Kita sebagai pengguna jalan, setiap hari di jalan, cuma mau bilang, itu jalan raya di Tomohon so kena stabilitas, soalnya kiri kanan jalan setiap hari kendaraan parkir kiri kanan. Coba kwa Pemkot Tomohon musti beking aturan kalau mau buka rumah makang, harus ada tampa parkir usaha dan usaha lainnya. Terima kasih, Baober, dari orang jalanan. Oh, iyo. Iyo, kita ja lia memang bagitu, kang. Itu Tomohon kan, jalan Tomohon sana kan, so mo maso-maso dari abis Kinilow, sudah semua rumah-rumah makang kiri kanan. No, kalau oto so parkir, no jalang lebe kacili, jadi lebe kacili itu jalang. Iyo to? Betul. Iyo, betul katu itu. Itu apa, tampa usaha, rumah makang, so musti katu sadia itu lahan-lahan parkir, kang. Bagitu. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Feki, selamat pagi, Baober, Om Alo deng Om Utu. Jangan lupa mo kase informasi bahwa di mana ini? Di Kota Manado kata, di apa, di kantor wali kota ada beking job fair disabilitas. Oh. Ada pameran UMKM, ada podcast, ada kariti Natal, deng depe hiburan-hiburan. Oh, mantap. Mulai itu kata jam 4 sore sampe selesai. Mulai ini hari? Mulai ini hari. Oh, jam, tanggal 9. Oh, iyo, pas, pas. Mungkin bertepatan dengan hak asasi, Hari Hak Asasi Manusia, to, kang? Dari, iyo. Jadi oh, jadi ada depe, ada, iya. Depe itu, depe jadwal itu ada, dang. Apa, dia cuma da kasih ini, depe foto-foto, mar bakabur. Pokoknya sebentar jam 9, jam 1, jam sampe selesai. Oh, kata. Jadi ada apa, buka lowongan kerja berarti itu? Bukan. Begitu, mau badaftar. Job fair, kan? Iya, iya. Mar ada juga ada hiburan-hiburan. Oh, ada hiburan-hiburan. Oh, bagitu. Jadi khusus untuk disabilitas, sedangkan untuk job fair, kang? Oh, bagitu. Ini pagi, Om Utu, Bung Michael, menurut saya disabilitas itu sama deng torang ini. Di mata Tuhan tidak ada beda. Tolong pemerintah sadia akang kwa tu fasilitas latihan kerja. Apa nih, dan direkrut untuk kurangi pengangguran. Dari James di Tombatu, Desa Winorangian. Makasih, God bless you. Oh iya, betul, betul, betul itu, James. Buka fasilitas latihan. Kalau dorang ada kelebihan apa, supaya dorang pe bakat, toh, boleh hobi tersalur, dang. Iyo. Bagitu. Makasih, James, nih. Yo, lanjut. Iya, selamat pagi dari Mary. Pagi juga, Mary. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu dengan Werto, Om Alo. Kita ini salah satu penyandang disabilitas. Memang katu Hari Disabilitas Internasional, kalau menurut kita bukan tentang kasihan, bukan tentang air mata. Ini untuk satu hal. Tentunya torang juga punya apa ini? Karena selama masih melihat disabilitas sebagai tagline donasi, bukan identitas hukum yang dilindungi. Torang akan selalu jadi wacana atau teori di atas kertas tanpa implementasi yang tegas. Terima kasih. Iya, terima kasih. Dari apa, Tante Mary. Tante Mary, iyo. Jadi apa ini, bukang for mo kasiang dang, maksudnya supaya boleh mo perhatikan katu, kang. Betul. Tu yang ada apa, tu yang ada kelebihan, to? Tu yang babajual dang, to? Iya. Heeh. Ah, boleh mo buka akang tampa bajual atau bagimana, kang? Iya. Supaya dorang nyanda maso-maso di rumah makang atau bajual di pinggir jalang. Betul. Ini ada dari Abe. Iyo. Selamat pagi. Pagi, Abe. Om Ober 22. Nah, biasa ada Tanta Ober, mar ini Om Ober 22. Iyo. Tanta Ober ada saki, kurang sehat. Om Ober kok cuma mau bilang, disabilitas bukan kelemahan. Jadi mari torang perhatikan. Iya. Betul no. Tadi Om Utu dengan Om Alo bilang, itu bukan dikasihani, tapi disabilitas itu harus diperhatikan. Iya. Diperhatikan melalui dorang pe pekerjaan. Yang lemah itu sistem yang belum mengakomodasi dengan maksimal. Betul. Terima kasih. Iyo, makasih, Om Abe. Selamat Hari Hak Asasi Manusia Sedunia. Oke. Dari Om Abe. Mantap, Om Abe. Ini dari Tomohon. Iya. Tabea, Baober. Tabea. A deng U alias AU. Asam urat. Apa, Tomohon bacerah. Jokowi bacarita soal pelayanan bagi disabilitas, sedang orang normal dong se biar no, apalagi yang disabilitas. Iya. Kong dulu, iya, tanya masih lanjut ni. Pokoknya bagitu jo dari Jokowi. So talalu gerap komang sto, kang. Heeh. Aduh, Jokowi. Tanya dapa Om leno. Jokowi, banyak yang gerap-gerap. Lanjut. Iya, ini dari Suryati. Selamat pagi. Pagi, Suryati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Betul sekali, Om Ober. Yo. Dengan Om Ober le. Fisik kita boleh berbeda, tapi kita diciptakan dengan akal budi yang sama. Cuma itu jo. Betul. Selamat Hari Disabilitas, selamat Hari Hak Asasi Manusia. Iya. Oke, terima kasih. Iya. Ini dari Phil Ponto Honis. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Yo. Terima kasih informasinya, cuaca Tamara mendung. Om Alo, jangan lupa tanggal 13 ibadah lansia rayon anam di Kinanan. Salam kwa pa Eneng, terima kasih. Terima kasih. Oke, terima kasih buat Ibu Phil Ponto. Oh, Ibu Phil Ponto Honis. Ada kata apa? Iyo, ada ibadah. Ibadah Natal. Memang kan sekarang kalau tanggal-tanggal begini, ibadah lansia. Ibadah lansia. Oh, berarti seperti Utu boleh so mo iko, kang. Rayon anam. Antar ada kok dia bilang 60 ke atas kata so masa lansia. Ada tu 70 ke atas maso lansia. Oh, begitu. Mar kalau di Manado, 60 ke atas, 60 tahun belum mo terima bantuan lansia, nanti 70 tahun. Oh, iyo. Iyo. Jadi belum dihitung kalau 60 ke atas, nanti 70 ke atas baru dihitung. Berarti Bantuan. Ta so mo balansia aja. Tak dong, supaya, salah-salah. Supaya mau dapat bantuan atau bagimana ini? Lanjut. Ya, ini dari apa ini? Dian. Selamat pagi, Dian. Pagi, Om Alo deng Om Utu. Tadi tadengar tentang Putri yang bersuara emas dari Indonesia. Putri itu sebagai satu kebanggaan torang semua sebagai disabilitas. Penyanyi Indonesia yang terbaik dan bersuara emas. Indonesia bangga punya Putri. Maju terus. Oke. Torang kasiang disabilitas tinggal menunggu. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Ini selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Dari Doni di Tomohon. Kita cuma mau kasih semangat buat para tunanetra yang ada. Jangan bersedih karena tidak bisa melihat. Banyak orang yang bisa melihat, tapi pura-pura tidak bisa melihat. Sampe tu jalang-jalang rusak yang da lewat tiap hari. Dia pura-pura nya lia. Oleh para pejabat-pejabat, mereka pura-pura buta. Jadi, buat para tunanetra jangan minder. Sebab banyak orang yang bisa melihat suka pura-pura buta. Betul. Oke. Itu kadang-kadang so tau-tau. So lia-lia. So lia. So ja lewat-lewat So lewat akang. Pura-pura pongo. So pernah taisi le di lubang, dia pura-pura nyanda, dia cuma tatawa. Nah, itu no. Itu. Ini dari Fahmi. Pagi, Fahmi. Iya, selamat pagi Om Alo deng Om Utu. Yo. Memang ketu sesungguhnya Tuhan tidak melihat seorang itu dari normal atau tidak fisiknya, melainkan dengan keimanan dan ketakwaannya. Oh, iya. Amin. Oke, terima kasih. Ya. Dari Fahmi. Yo. Ini selamat pagi Om Utu, Om Alo. Salam buat Vigo dan Dilan, lagi bertugas di tol. Oh. Ada juga info terbaru tol. Ini kata tol ada diskon 20% dari tanggal 22 Desember sampai 10 Januari. Oh, untuk tol. Tol mana ini? Iya. Tol Manado Bitung sto, kang? Sto. Jadi selamat pagi. Yo. Dari siapa ini? Fani. Oh, Fani. Selamat pagi Om Alo deng Om Utu. Pagi. Bicara tentang disabilitas memang belum seutuhnya diperhatikan oleh pemerintah deng oleh masyarakat le. Kadang-kadang torang, betul Om Utu deng Om Alo bilang, kadang-kadang kasiang disabilitas dipandang sebelah mata. Ya. Padahal dorang juga memerlukan bantuan. Iyo. Sedangkan torang masih balia, masih memerlukan bantuan, pala cuma lewat akang satu bulan pe bantuan dorang so mengelo. Iya. Apalagi dorang kasiang disabilitas yang berkebutuhan khusus. Tolong pemerintah juga kalau ada penerimaan pegawai, tolong perhatikan itu disabilitas. Oh, iya. Oke, dari Fani. Terima kasih Fani. Ini selamat pagi Bapak-bapak Ober. Yo. Di luar topik nih. Torang pe pemerintah khususnya Kota Manado so setengah mati ada beking-beking bersih torang pe kota. Ternyata pas kita da mo ke arah Sario, pas di muka gereja Paulus, kan macet. Iya. Kong kita da lia, ada tu om di dalam oto, mar kita so nintau dia pe plat nomor, plat Manado atau plat luar Manado. Iya. Dengan santainya do dia buang sampah bekas minuman gelas di jalan. Cuma mo kase tau torang pe kota so gaga, kong masa mo buang sampah di tenga jalan. Makasih Bapak-bapak Ober. Oke, makasih. Ah, jadi jangan membuang sampah sembarangan. Iyo. Kalau suka banyak tuh begitu tuh. Kadang-kadang juga torang di belakang oto, aduh, ja rasa keren ya, dan kalau dorang ada, dorang buang tisu, asal jo buang tisu dari jendela oto, atau jadi mau punggu ke sana kage dia pe ingus, ya ba ingus tuh. Iyo tuh, mar jangan kong kage bakuman. Pergunakan tuh kalau ada tuh apa tisu nanti buang di rumah. Betul. Ini dari Agus. Pagi, Gus. Selamat pagi, Baober, Om Utu, deng Om Alo. Maaf, ini sadiki panjang. Ah, apa itu? Hari ini 10 Desember, torang peringati sebagai Hari Hak Asasi Manusia, HAM. Banyak orang bicara tentang HAM, soal kebebasan berpendapat atau keadilan hukum. Itu betul, Om Alo deng Om Utu. Mar bagi torang penyandang disabilitas, khususnya kita kasiang penyandang tunanetra, di tahun 2025, definisi HAM itu lebih sederhana tapi krusial. HAM adalah ketika torang samua boleh mentransfer uang sandiri lewat m-banking tanpa minta tolong orang laeng. HAM adalah ketika torang boleh mendaftar layanan publik lewat aplikasi tanpa terhalang tombol yang tak terbaca. Seringkali torang menemui tembok digital. Aplikasinya canggih, fiturnya keren, mar bagitu screen reader, apa nih screen? Pembaca layar kata. Dorang kata kase manyala, hening. Hening. Iyo. Oh, nya depe suara-suaranya na ada. Tombol katanya na ada. Nya na ada depe label. Gambarnya na ada depe skripsi. Di situlah torang merasa diusir secara halus dari kemajuan zaman. Odo. Kepada developer, pemerintah, dan pemilik bisnis, aksesibilitas digital itu bukan fitur bonus. Itu adalah hak dasar. Membuat teknologi yang tidak inklusif sama saja membangun gedung tingkat tinggi tanpa tangga atau lift. Dari hari HAM ini, torang sadari, teknologi harusnya membebaskan, bukan malah menciptakan penjara baru bagi torang, khususnya penyandang disabilitas. Oh, oke. Bagus depe kata-kata ini. Mantap, mantap. Ini jadi sekaligus apa nih, keluhan juga. Keluhan. Harapan. Toh? Supaya kasiang dorang juga diperhatikan. Diperhatikan. Jadi dari cara dorang juga mau bakirim doi for dorang pe tamang. Iyo, betul. Masih ada hambatan-hambatan. Jadi artinya mau bakirim doi atau mau batarik doi, nya perlu mau ada orang mau tolong dang. Mau tolong. Dorang suka dorang sandiri. Iya, ada depe fasilitas khusus. Iyo. Dorang suka ada depe program khusus atau bagaimana dang maksudnya begitu. Masih banyak perlu diperhatikan ini apa. Oh, betul, betul. Begitu. Dari hal-hal kecil juga tuh dia tuliskan. Iya, betul. Ini dari Fatmawati Bitung. Assalamualaikum. Yo. Waalaikumsalam. Selamat pagi, tim Baober, Om Utu, Om Alo. Jangan lupa bahagia. Cuaca Bitung sekarang mendung, baangin. Begitu jo, Baober, makasih banyak. Selamat pagi. Oke, terima kasih. Nah, ini ada dari Frankfurt. Frankfurt. Iya. Aduh, mantap. Pagi bae, Baober. Pagi, Frank. Sampai dengan sekarang bantuan sosial bansos untuk disabilitas kiapa nyanda didata oleh Pemda. Ai. Amanat Undang-Undang Dasar 45, UUD, ini Undang-Undang Dasar, bukan ujung-ujungnya duit. Nah, sudah tertuang, tapi kenapa Pemda tidak melaksanakan undang-undang tersebut? Oh, yo. Apakah dananya ini Di mana itu? dikorupsi seperti bantuan bencana Aceh? Aduh, jadi nyana ada dang khusus bantuan for dorang dang. Ini Frankfurt da batanya. Oh, batanya. Iya. Ini dari Pak Sagai di Bitung. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu, Om Alo, kalau bacarita topik, sebaiknya setiap ada formasi penerimaan pegawai, karyawan, harus ada regulasi formasi. Contoh, dibutuhkan 20 orang, 10 persennya disabilitas. Supaya katu jelas tu formasi. Dari Pak Sagai di Bitung. Iya, betul itu, Pak Sagai. Kita sangat setuju. Supaya ada formasi-formasi, supaya katu ini disabilitas juga turut direkrut. Ya, betul. Bagus sekali itu, Pak Sagai. Oke. Ini dari Dilan Sinaulan. Oh, pagi, Dilan. Selamat pagi. Yo. Salam buat Dilan dan Vigo. Lagi bertugas di tol. Ah, itu tadi. Dan juga info terbaru for warga Sulut. Tol kita ada diskon 20 persen. Mulai tanggal 22 Desember sampai 2. Oh, itu tadi, kang. Iyo, iyo. Selamat pagi, Om Utu, Om Alo, dari pendengar setia di Sumompo. Ya. Mau Mo bilang selamat Hari Hak Asasi. Perbedaan bukanlah penghalang karena torang samua sama diciptakan Tuhan yang paling mulia. Makasih, amin. Ba Ober. Ya, terima kasih juga. Ada di Sumompo. Dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Oh, di Kiniar paling itu. Panjang sekali depe nama ini. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Pagi, Yulita. Info cuaca di Kiniar, Tondano. Sadiki mendung, kata lo. Oh, mendung. Matahari malo-malo mo kaluar. Matahari bersih. Tentang topik, betul. Nah. Yang diperhitungkan tu orang-orang yang masih bisa mencari, tapi so malas kerja. Mungkin katu orang disabilitas lebe depe jago kerja. Nah. Itu jo ne, terima kasih. Oke, makasih, Yulita. Dari Kendis Tempo-Tempo. Ini yang terakhir pa kita ni. Selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Pagi. Dari Joni Mamuaya di Kali Pineleng. Ya. Mo kase tau kwa, tu jalang dari Pineleng Kinilow, atau Manado Tomohon ada jalan lewat Desa Kali dang. Tapi ada jalan hamper putus. So 2 taong blum beking. Tempo apa mo beking? Terima kasih. Shalom. Aduh, kasiang. Ini ada dari Fadra. Iya, pagi, Fadra. Fadra 1293. Pagi, Om-om Ober. Pagi juga. Aduh, maaf banyak. Eh, kiapa? Ini di luar topik. Cuma mo bilang, Om Utu ada turung badan, kang. Dapa lia. Muka main ni Fadra ini. Sedang Om Utu ba turung badan, dia kase tulis kamari di YouTube reken no. Fadra ada perhatikan kote. Fadra ada perhatikan bae-bae. Dari Herdelin Bawoto. Pagi, Bu Herdelin. Pagi, Ba Ober. Yo. Om Utu deng Om Alo. Ya. Bicara topik, musti diperhatikan weta oleh pemerintah. Iyo, pasti, semusti. Terima kasih ne. Dari Pak Hans Mumet. Pagi, Pak Hans. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Lanjutkan, kata. Buat Bapak John Simbar di Kawangkoan. Terima kasih. Oke, mantap. Pak John kan Ada le? Masih ada le. Oh, masih ada. Jadi, masih mau baca-baca le. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Meci. Pagi, Ci. Maju terus ni dan bergerak terus. Semoga selalu diberkati dan menjadi berkat. Amin. Selamat pagi samua, Om Alo deng Om Utu. Pagi juga. Semoga salam damai dan sejahtera buat torang semua. Iya, mantap. Dari Meci. Oke. Oke. Bagitu jo, kang. Tuh. Jadi, jangan lupa sabantar. Mo bilang pa pendengar-pendengar, sabantar juga ada Sulut Bicara. Oh, iyo. Kalau torang dua ini kan cuma menyambung dan membaca. Iya, menyampaikan apa yang menjadi keluhan. Keluhan. Menerima, dang. Iya, apa yang disampaikan melalui YouTube, ada melalui SMS deng WA. Iya. Mar kadang-kadang torang ja tasalah-salah kata. Mohon maaf. Jadi minta maaf. Jangan lupa sabantar di acara jam 9 ada Sulut Bicara lo. Iyo, depe topik sama. Iya. Disabilitas Sulawesi Utara masih termarginal. Ada depe apa? Narasumber. Narasumber yang berkompeten deng depe host juga. Betul. Jangan lupa terus ikut terus, jangan kemana-mana, tetap di Pro 1 RRI Manado. Mantap. Oke. Utu deng Alo mohon diri. Selamat pagi, nanti baku dapa ulang ne. Besok jo. Yo, oke. Dah, dah. Yo, dah.